Harapan tanyoe ureuëng syiek, harapan tanyoe ayah. Kadang tanyoe mak han sép ibadah. Kadang tanyoe ayah roh bak tameulalô-lalô tamita raseuki. Tinggai puasa, tinggai seumayang deumi tamita raseuki keu aneuëk. Droeneuh mak memang ka han sép ibadah. Nyoe nyang ka neukeubah, aneuëk nyang ka neupeulahé, nyan intat keunoe dayah. Mak, tajak jok aneuëk dayah, lhée thon neujak beuet, lhée thon hareugo. Peuet thon neujak beuet, peuet thon leubeh lom hareugo. Nam thon neujak beuet, nam thon leubeh-leubeh lom hareugo. Tujoh thon neujak beuet, tujoh thon leubeh-leubeh lom hareugo. Pajan barô tapeurasa nyan, mak? Nan teujan. Pajan barô tapeurasa nyan, nan teujan. Watée droeneuh mak meutuwah, ayah meubahagia. Nyoe keuh teuneulheueh haba lôn tuan peugah bak malam nyoe. Di saát droeneuh ayah, droeneuh mak, kadang watée saát nyan droeneuh ka sakét. Teubaring di ateueh teumpat éh, hana daya, hana upaya. Droeneuh watée saát nyan mak meutuwah ka lam keuadaan sakratul maut. Harapan tanyoe ureuëng syiek, harapan tanyoe ayah ban bandum. Tapeuharab lé geutanyoe seolah-olah nyang tameulakée aneuëk nyang ka lheueh tapeulahé, aneuëk nyang duek sampéng. Harapan tanyoe ureuëng syiek, sebagaimana tanyoe tapapah, tasayang, tageumaséh keu aneuëk watée aneuëk sakét jameun tagusuk. Bak saboh jamok tanyoe talét-lét deumi keu aneuëk, bak saboh pijét tamita. Harapan tanyoe ureuëng syiek watée tanyoe sakratul maut, watée tanyoe sakét, aneuëk nyang duek bak ulée geutanyoe. Sambil diduek lé aneuëk mak meutuwah, digusok ulée tanyoe. Sambil diduek lé aneuëk, digusok dada tanyoe ayah sambil dikheun lé aneuëk. Yasin, wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Ala siratin mustaqim, tanzilal azizir rahim. Digusok mak bak dada geutanyoe. Digusok ayah bak dada geutanyoe lé aneuëk, seraya dikheun lé aneuëk, ya Allah. Nyang sakét nyoe, ya Allah, ureuëng syiek lôn, ya Allah. Ya Allah, nyang teungoh sakratul maut nyoe, ya Allah, ureuëng syiek lôn, ya Allah. Lôn meugadée bak Droen, ya Allah, lôn mohon bak Droen, ya Allah. Neupeuphui, ya Allah, sakratul maut ureuëng syiek lôn, ya Allah. Ya Allah, ureuëng syiek lôn, ya Allah, memang ureuëng ahli maksiat, ya Allah. Ureuëng syiek lôn lalée bak mita raseuki sehingga tinggai seumayang, ya Allah. Ureuëng syiek lôn tinggai puasa, wab jaga lôn, ya Allah. Uroe nyoe lôn meugadée, lôn mohon bak Droen, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, ubena desya ureuëng syiek lôn. Neupeumudah, ya Allah, sakratul maut ureuëng syiek lôn. Lé aneuëk mak meutuwah digusok, deumi digusok geutanyoe ayah. Di saát nyawöng ka bak gargara. Di saát nyawöng ka bak teunggorokan, bagah-bagah mak lé aneuëk di saát bak punyueng geutanyoe. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Mak, Ayah, neukheun ayah. Bék yo ayah. Lôn na di keuneuren droen ayah. Lôn tabé-tabé lôn meulakée bak Allah. Lôn akan tabé-tabé lôn meudoá bak Allah. Hanteb keumudian mak meutuwah tanyoe sakratul maut, tanyoe meuninggai. Dipeutôb mak mata geutanyoe lé aneuëk geutanyoe mak meutuwah. Sambil dikheun aneuëk, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Nyang meuninggai nyoe, ya Allah, ayah lôn. Nyang meuninggai nyoe, ya Allah, mak lôn. Ya Allah, mak ayah lôn ahli maksiat, ya Allah. Mak ayah lôn ureuëng peubuet maksiat, ya Allah. Ya Allah, lôn mohon, ya Allah, bak Droen, ya Allah. Lôn meugadée bak Droen, ya Allah, neupeuamphon, ya Allah, ubena desya ureuëng syiek lôn. Ya Allah, neutueng, ya Allah, ureuëng syiek lôn sebagai hamba Droen, ya Allah. Neupeuseulamat, ya Allah, iman ureuëng syiek lôn, ya Allah. Bila mana siat ureuëng syiek lôn na alam barzakh, ya Allah. Neupeujiôh, ya Allah, azab kubur ureuëng syiek lôn, ya Allah. Syeuruga Droen lagak, ya Allah. Syeuruga Droen indah, ya Allah. Syeuruga Droen cantik, ya Allah. Hana pernah lagak, hana pernah cantik, ya Allah, syeuruga Droen. Bila mana dua ureuëng syiek lôn hana lam syeuruga Droen, ya Allah. Maka uroe nyoe, ya Allah, lôn meugadée, lôn mohon bak Droen, ya Allah. Neupeuamphon, ya Allah, ubena desya ureuëng syiek lôn. Aneuëk nyang na iéleumé, mak, harapan tanyoe ureuëng syiek, sang bandum-bandum tanyoe tameuharab lagée meunan. Bak aneuëk nyang pakriban cara nyoe keu bak aneuëk nyang na iéleumé. Bagah-bagah jih watée saát ureuëng syiek meuninggai, mak ayah meuninggai, ibeudôh lé aneuëk mak ikheun bak teungku imum, "Teungku imum, nyang meuninggai nyan ayah lôn, teungku imum. Nyang meuninggai nyan mak lôn, teungku imum. Neupeuidin nyang terakhir kali lôn keuneuk seumanoe Teungku Imum mak lôn. Neupeuidin Teungku Imum, lôn keuneuk manoe ayah lôn, lôn keuneuk seumanoe ayah lôn nyang terakhir kali. Sambil dicok nyan ié mak meutuwah digawa lé aneuk. Diplé di ateueh tuboh geutanyoe dikheun lé aneuk. Kadang ibeuet barô glah dua bak dayah. Kadang dibeuet barô glah lhée bak dayah. Hana muphom di bagian teumanoe manyét. Ipeutuntun doi bak Teungku Imum sambil diplé ié dikheun, ya Allah. Ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée meunoe ya Allah rhot ié di ateueh tuboh ureuëng syik lôn. Lagée meunoe ya Allah duroh ié nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Lagée meunoe ya Allah rhot ié nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Beumeunan ya Allah neupeuduroh ubena desya nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Ya Allah, sambil diuet, didampôh tanyoe deungon sabon, dikheun lé aneuk. Ya Allah, lagée meunoe ya Allah lôn peugleh noda-noda kotoran nyang na bak badan ureuëng syik lôn. Ya Allah, lagée meunoe ya Allah lôn peugleh noda-noda desya. Lagée meunoe ya Allah lôn peugleh noda-noda kotoran nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Beumeunan ya Allah lôn peugleh ya Allah noda-noda desya nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, dimeudoa mak lé aneuk hana minah-minah. Lheueh teumanoe geutanyoe mak dipeugaphan. Harapan tanyoe ureuëng syik, harapan tanyoe ayah, harapan tanyoe mak nyang peutrok bajée geutanyoe keu seuneulheueh kali mak meutuwah aneuk teuh. Ibeudôh lé aneuk mak meutuwah dipeugaphan tanyoe. Sambil dipeugaphan dikheun, ya Allah, nyoe ngon ija gaphan nyoe ya Allah lôn peugaphan ureuëng syik lôn. Ija gaphan nyoe ya Allah putéh. Ya Allah, lagée meunoe ya Allah putéh ija gaphan nyoe. Beumeunan ya Allah neupeuputéh ya Allah tuboh ureuëng syik lôn daripada noda-noda desya. Lheueh peugaphan geutanyoe mak meutuwah, teulinteung di ateueh teumpat éh geutanyoe ka dikeukawan ramé. Ikheun lom lé aneuk meutuwah nyan mak meutuwah. Hai ayah, hai Teungku Imum, nyan nyang meuninggai nyan ayah lôn. Lôn lakée idin terakhir kali Teungku Imum bak droeneuh. Lôn harab bak droeneuh Teungku Imum, neubi lôn nyang dong keu imum ureuëng syik lôn. Mak, ayah, meunyoe seandai jih lam meuninggai droeneuh trok Abu Kuta Krueng, amin. Meunyoe seandai jih lam meuninggai droeneuh mak trok aulia Allah, tapi nyang leubeh afdal nyang jeuet dong keu imum adalah aneuk agam teuh mak meutuwah. Padub na ureuëng syik nyang tidak menginginkan anaknya yang bakal menjadi imam ketika dia meninggal? Padub na ureuëng syik nyang memang hana geupeureulée lagée-lagée meunan, tunggoh mak meutuwah syufaat ibi lé aneuk. Selain daripada Nabi, syufaat juga akan ibi lé aneuk, meuminah mak meutuwah. Geukeuneuk sipat lé malaikat, lakée meuah mak, geukeuneuk glung lé malaikat, geuseutop lé Allah, seutop. Aneuk ipat i donya teungoh meudoa. Aneuk ipat i donya teungoh ibeuet. Mak, kadang tanyoe ahli maksiat, tapi wab gara-gara aneuk seulamat tanyoe lam alam barzakh dan geupeutamong tanyoe lam syeuruga. Harapan tanyoe ureuëng syik ban bandum mungken lé geutanyoe taharab untuk geutanyoe aneuk teuh akan jeuet keu aneuk-aneuk nyang saleh, aneuk nyang teuleubeh dalam agama. Maka nyoe ban bandum harapan-harapan ureuëng syik.